Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau pea mo e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu ki he haʻa tauhi fonua. Tapu ki he kau taulaʻeiki, kau māhālotu. Pea tuku muʻa ke u ngāue atu ʻaki ʻa e fakatapu ke ongo atu ki he tapa kotoa pē ʻo e ngaluope. ʻA ia muʻa mo e motuʻa ko eni he efiafi ni ke hoko atu ʻa ʻetau polokalama fakaʻevangeliō ʻoku ʻiloa ko e Hala Fononga Hotau Māmani. Ko e efiafi eni hono ua, naʻe kamata ʻi he uike kuo ʻosi, ʻe hoko mai eni ki he polokalama hono ua. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku tukuange hoʻomou ngaahi femoʻuekina. Pe ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke maʻu faingamālie ke ke fanongo ai e polokalama malanga fakaʻevangeliō ni, ʻoku ʻoatu laivi hangatonu pea mei he ʻapisiasi Ngalutuku ʻo Palataisi, 114 Penrose Road ʻi Manueli Ngatoni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au ʻa e efiafi ko eni, ke tau kau fakataha he vahevahe e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻeku lotu ia, ʻe hoko e fakakaukau ʻoku ʻomi he folofola ke mānavaʻaki heʻene tamaioʻeiki ʻi he efiafi ni, ko ha tāpuaki ia kiate koe, tāpuaki kiate au, ʻi heʻetau fanongoa ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fiefia foki he efiafi ni ʻoku kau fakataha pea mo e kau hiva, fānau, ke nau ʻomai ʻetau ngaahi hiva ʻi hono tā e Haʻape ʻo Saione ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē hoko e ngaahi pōpoaki ʻo e hiva ko e tāpuaki kiate koe, tāpuaki kiate au ʻi he efiafi ni. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoange faingamālie mavahe ko eni ki he kau hiva, pea ko e pē hingoa te u ngāueʻaki ko honau hingoa pē ia, ke nau ʻomai ʻetau ʻuluaki pōpoaki hiva ʻi he efiafi ni. Mālō. Taimi lahi ʻikai kakato ʻa e moʻui ni. Fekumi pē au he ʻo mole ai. Mafasia ʻi he fekuki mo e fili. Fetaulaki mo Sīsū ʻo kakato ai ʻeku moʻui. Kuo ʻiloʻi hoku ʻEiki ko e Fakamoʻui. Hao mei he poʻuli ki he nonga ʻa e ʻEiki. Fakafonua hoku loto kuo liʻekina. Fetaulaki mo Sīsū ʻo kakato ai ʻeku moʻui. Taimi lahi ʻikai mahuʻinga ʻa e moʻui. ʻIkai malava hoku loto hohaʻa. Ka kuo nonga ʻeku ʻiloʻi ho Fakamoʻui ia. Fakafetaʻi ko Sīsū ʻo kakato ai ʻeku moʻui. Kuo ʻiloʻi hoku ʻEiki ko e Fakamoʻui. Fetaulaki mo Sisu, ʻo kakato ai ʻeku moʻui. Kuo ʻiloʻi, hoku ʻEiki ko e Fakamoʻui. Hao mei he poʻuli, ki he nonga ʻa e ʻEiki. Fakafonua hoku loto kuo liʻekina. Fetaulaki mo Sisu, ʻo kakato ai ʻeku moʻui. Fetaulaki mo Sisu, ʻo kakato ai ʻeku moʻui. Ke tau lotu. ʻOtua mafimafi ko ʻemau Tamai, fai meesi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mahuʻinga mālie kiate kimautolu he efiafi ni. Ka ko e kakato ʻa ʻeku moʻui, koeʻuhi ko ʻeku ʻilo, ʻoku ou fetaulaki pea mo Sīsū. Fakafetaʻi ʻemau laumālie ko e taki hala ʻoku ke ʻomi ʻa kimautolu ke mau toe kau fakataha, ʻikai ke ngata ko e kamataʻanga ho Sāpate. Ka ko e polokalama hono ua kuo fokotuʻutuʻu ʻi heʻemau ako ki hoʻo folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni, mau nō ʻe ʻAfiona ke ke toko takai koe ʻi homau loto. Pea ke ʻafio ʻiate kimautolu he ngaahi fakakaukau. Pea hoko e folofola moʻui ʻe mānava ki hoʻo tamaioʻeiki. Ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai pea mei ʻapi. Pe ko fē pē ha tapa ʻo e kolope ʻoku nau maʻu faingamālie ke nau fanongoa ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia. Haʻu mai ho Laumālie ʻo fakatotoka ʻa e fakakaukau ʻo fakatatau ki hoʻo tākiekina. Tāpuekina kimautolu, pea hiki atu ho tamaioʻeiki, ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona ʻa hono leʻo, pea mo e mānava ʻo e moʻui. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e polokalama ʻoku tau lolotonga ako ko ē ki ai ʻoku ou fakakaveinga ʻo pehē, ko e hala fononga hotau māmani. Pea naʻa tau kamata kitautolu he uike kuo ʻosi he polokalama ʻuluaki, ʻo tau vakai ki he fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he ʻEiki. Mei he puleʻanga ki he puleʻanga. Pea fakaʻosi ʻaki e polokalama ʻo e uike kuo ʻosi ʻetau talanoa ʻe toki fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa hono puleʻanga hau fakamuimui. Ka ko e maka ʻoku teka mai taʻe kau ai ha nima. Pea hoko ia ʻo fakafonu ʻa māmani. Ko ʻene teka, tokateu pē maʻau mo au ʻi he moʻui ko eni. Ko e veesi tefito ʻoku fokotuʻu ʻetau fakakaukau ki ai he polokalama kotoa pē ʻoku hā he tohi ʻa Selemaia 29, ka mo e veesi 11. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu. Kaveinga e pōpoaki ʻo e pō ni ʻoku pehē, ko e hā ʻe tuʻu ʻa e ʻea ki he ʻapongipongi? Tokanga ki he fakamatala ʻea, he ʻoku pau pē ke hoko ia. Kimuʻa ke fakakakato e pōpoaki, toe ange faingamālie ke kau hiva, ke ʻomai ʻetau hivaʻanga ua. Mālō. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua faingataʻa feituʻu kotoa. ʻUna loto ke u aʻusia, lotu Fiona, ko e lotu pē te ne ikuna. Fana, fana, ʻi he lotu, ongo mālie, māmani kotoa. Fanongo ʻEiki ki he tautapa, lotu pē hoku mālohinga. Fana, fana, ʻi he lotu, ongo mālie, māmani kotoa. Fanongo ʻEiki ki he tautapa, lotu pē hoku mālohinga. Fanongo ʻEiki ki he tautapa, lotu pē hoku mālohinga. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua, ʻoku tau tui tatau pea mo e pōpoaki hiva ʻoku ʻomai he kau hiva ʻi he pō ni. Ko e lotu pē ʻa hotau mālohinga. Pea kapau he ʻikai ke tau foʻi, kapau he ʻikai ke tau fiu, he ui ki he ʻEiki ke fanongo. Ko hono fakafehokotaki ko ē kitautolu pea mo e ʻOtua, ʻoku fai ia ʻe heʻetau lotu. Fakamālō ki he kau hiva he pōpoaki hiva mālie, ʻoku kamata ʻaki e fakakaukau. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e kaveinga malanga ʻo e pō ni ʻoku pehē: Ko e hā ʻe tuʻu ʻa e ʻea ki he ʻapongipongi? Tokanga ki he fakamatala ʻea, he ʻoku pau ke hoko ia. Naʻe lele kiʻi polokalama ʻi he taimi ko ē naʻe kei ʻi ai e letiō ko ē naʻe ui ko e Niu FM. Pea ʻi he pongipongi kotoa pē ʻoku ngāue atu ai hoku taʻokete ko eni ko Viliami Tomu, ʻo kau he kau fakamatala ko ē he Niu FM. Pea mālie ʻaupito, taimi ko ē ʻoku mafoa hake e ata, pea te foki he polokalama Viliami Tomu, he ʻoku ne ʻomai ai e tuʻu ʻa e ʻea ki he ʻaho ko ia. Ko e meʻa eni ʻoku fakamatala ʻea. Ko e anga eni e tuʻu ʻa e ʻea ki he ʻaho ni. ʻE kei hopo pē ʻa e laʻā mei hono hopoʻanga, ʻe tō ia ki hono tōʻanga. Pea ka fai ange kuo ʻuha, faʻiteliha pē ia ʻa Sihova. Hoi fanongo, ʻi he houa ni te u ʻave kitautolu ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ke fakamahino mo fakapapauʻi kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke fakaʻalongaua pe taʻepau e fakamatala ʻoku ʻomai he hala fononga hotau māmani. Ka ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke tau tokanga ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa, pea ʻi heʻene hoko e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ʻoku malava leva ke tau ʻilo ʻoku toe ʻi ai e meʻa ʻe hoko mai hili ange e ngaahi fakaʻilonga ko ia. Ko e hā ʻoku pehē ai hotau māmani? Vakai ange ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. Vakai ki he tuʻunga kehekehe ʻa e anga e fakafeangai ʻo e moʻui ko eni. ʻOku fakatokangaʻi koe pea ʻoku totonu ke ne fakatokangaʻi au ke tau tokanga mavahe ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ko ia. Ngaahi fakaʻilonga eni ki hotau māmani ʻoku ʻikai totonu ke tau taʻetokanga ki ai. Tau vakai ki he fokotuʻu he hala fononga ʻo e moʻui. Pea ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke hoko ia ko e ako kiate kitautolu. Ke hoko ia ko e kāpasa ki heʻetau fononga, ʻi he malava ke fakafoki kitautolu ki he mape pe ko e mape siate folau ʻa e ʻOtua. Te u fakaafeʻi koe ʻi he pō ni. He ke haʻu pea mo au ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi hano fakaava he pō ko eni. Ke tau vakai ki he ngaahi fakaʻilonga, pe ko e tuʻu ʻa e fononga ʻa e tangata mei he ʻaho ni ki he ʻapongipongi. Naʻa ku lave he pōpoaki ʻo e uike kuo ʻosi, pea ʻoku talanoa ai ʻo fekauʻaki mo ʻetau lolotonga moʻui he kuonga fakaʻosi. Ko e ngaahi fakaʻilonga pehē, ʻa e hoko ʻa e ʻū meʻa ni kotoa pē, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau vakai ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku hoko ai ʻa e ʻū meʻa ʻoku hoko hotau māmani. Ko eni pē ʻa e ʻamanaki. Mei he hala fononga naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ko e feinga ʻetau talanoa naʻa tau vakai ki ha maka ʻoku teka mai pea ne taaʻi e misi. Pea naʻa tau vakai ki he ngaahi puleʻanga he fononga, pea fokotuʻu ʻa e maka ko ia ʻi he māmani. Ko loto ke ke haʻu pea mo au ki he tohi ʻa Sione, vahe 14, veesi ʻuluaki ki hono tolu. Muimui pē he te u ʻoatu he screen ke ke lau ai pea mo au ʻi he pō ni. Sione 14, veesi ʻuluaki ki he tolu. ʻOku pehē ni hono lau. ʻOua naʻa mamahi homou loto ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka naʻe ʻikai pehē kuo u tala ia kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. ʻOku ʻomi fakapatonu kiate kitautolu, ko e tuʻu ʻa e ʻea ki he kahaʻu, he tuʻu fakafolofola, ʻoku ʻosi tala mahino mai pē, ʻe foki mai ʻa Sīsū. Kuo tau ʻosi vakai tautolu ki heʻene ʻalu, pea ʻoku ne lolotonga teuteu hono ʻapi. Ko e ngaahi fakaʻilonga eni ki heʻene foki mai. ʻOku ʻikai ha taha ʻe toe ongo ange ki ai hotau mamahi ka ko Sīsū. Ko e tuʻunga faingataʻa ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke toe ongoʻi ange ia ʻe ha taha. ʻO aʻu ki heʻeta tamai mo ʻeta faʻē. ʻA hono mafatukituki. ʻA hono taʻa. ʻA hono mamahi. Ka ko Sīsū. Fakahā vahe 21 pea mo e veesi hono fā. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Hoi fanongo, kapau ko e fakakaukau eni ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa hotau mamahi. Kapau ko eni ʻoku ʻomi he folofola kiate kitautolu ʻi he houa ni. ʻOku ne toka ʻafioʻi e faingataʻa ʻoku tau fekuki pea mo ia. Fēfē kapau te u fokotuʻu e fehuʻi ko eni. Ke hoko atu ki ai ʻa e fakatalanoa ʻo e pōpoaki ʻo e pō ni. Ka ʻe ngata ʻafē ʻa hotau māmani? ʻIo ko e moʻoni ʻoku tau ʻi he mataʻi hele māsila ʻo e ngataʻanga ʻo taimi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻoku ʻomi fakapatonu ʻe Sīsū pea mei heʻene folofola. ʻA e ngaahi fakaʻilonga ke tau ʻilo fakapapau ai kuo ofi ke ngata, pea mo e kamataʻanga ʻo e ngataʻanga ʻo e māmani. Mātiu 24, pea mo e veesi hono ua. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻikai ʻoku mou mamata ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ʻi heni ha maka, kuo fokotuʻu ki ha maka ʻe taʻe laku ki lalo. Fakatokangaʻi ange ko e kikite pe ko e talanoa eni ʻa Sīsū ki hono holoki ko ē ʻo e temipale naʻe langa ʻe Hēlota. Hoi fanongo ko e ngaahi kikite laulōtaha kuo tala ʻe he ʻEiki ʻe hoko ia. Veesi 3. Tala kiate kimautolu pe ʻe hoko ʻafē ia. Koeʻuhi ko e vivili ko ē kau ākonga he ʻoku talanoa Sīsū ia ki he meʻa ʻe hoko he kahaʻu, fakaʻamu e kau muimui ʻa Sīsū, ke tala ange Sīsū pe hoko fakakū ia. Naʻe tala ʻe Sīsū ʻe fakaʻauha e temipale ni, pea naʻe hoko ia, ke meaʻi koā, hili pē taʻu ʻe 40, mei he tala ʻe Sīsū ʻe fakaʻauha e temipale ni, he ʻikai hili ha maka ki ha maka, kuo fakaʻauha e temipale ko ia, ʻe he kau Loma. Pea tāmateʻi ai mo e kakai Siu tokolahi. Kapau te tau toe veesi 3 e vahe 24. Tala mai kiate kimautolu pe ʻe hoko ʻafē ʻa e ngaahi meʻa ni, pea mo e ngataʻanga ʻo e kuonga. Tala mai pe ʻe hoko fakakū e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko e hā nai ʻa e fakaʻilonga ʻo hoʻo hā mai mo e fakaʻosi ʻo e kuonga. Ko u tui ko e taha eni ia ʻo e fakakaukau ʻoku tokanga mavahe ki ai e kau lotu ʻi he kuonga ni. ʻE foki fakakū mai ʻa Sīsū. ʻE ngata fakakū ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki pea mo ia. He ʻoku tau lolotonga moʻui kitautolu ha ngaahi faingataʻa ʻoku ngūsia ʻetau moʻui he ngaahi palopalema. Pea ʻoku ʻa hotau māmani. Naʻa ku lave ʻanenai ange, fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻi heʻene folofola, ʻoku ne ʻomi fakapatonu e ngaahi fakaʻilonga. Te u talanoa ki he ngaahi fakamatala ʻo e meʻa ʻe hoko ki muʻa pea hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki. Fakaʻilonga ʻuluaki ʻoku ʻomai ʻe he folofola, fakaʻilonga ia ki natula. Tala mai ʻe ʻi ai ʻa e honge lahi. Mātiu 24 pea mo e veesi hono fitu, pea ʻe ʻi ai ʻa e honge lahi. Ke meaʻi koā, laka hake he toko 500 miliona ʻoku nau vivili ke maʻu haʻanau meʻatokoni he ʻaho kotoa. Laka hake he toko 925 miliona ʻoku nau mohe he poʻuli ʻikai siʻi maʻu ha meʻatokoni. Toko 24,000 ʻoku mate he ʻaho kotoa pē ko e fiekaia. Sekoni ʻe 3.6 ʻo e ʻaho kotoa pē ʻoku mate ai e tokotaha ko e fiekaia. Ka ko e fakamatala ki he fakaʻilonga, pea hoko mai ʻa Sīsū, tala mai he veesi 7, ʻe ʻi hotau māmani ʻa e honge lahi. Fakatotolo e kau poto ʻiloʻi he taʻu ʻe 10. Mei he 1990 ki he 2010, hongo ua noa hongofulu. Ko e tupu ko ē heʻetau ngoue ke feauʻaki ʻetau fiekaia, peseti pē 1.1 he taʻu. Meʻa pango pē, he ʻoku ʻomai he fakatotolo ia ko eni, ko e tupu ko ē tokolahi ko ē ʻo ni, peseti ia ʻe 10 he taʻu. Kapau ʻoku tupu pe ʻoku lahi ʻaki e meʻa e peseti ʻe 1, kae lahi ʻaki e kakai e peseti ʻe 10, ʻe malava fēfē ke fafanga he peseti ʻe 1 ʻa e peseti ʻe 10? He ko hono mālie ʻoku tala fakapatonu mai ʻe he folofola, ʻe ʻi ai ʻa e honge lahi. ʻE toki solova pē hotau palopalema ʻe he honge lahi, tau, pea mo e ngaahi mahaki fakaʻauha. Pea ʻi ai e ngaahi honge mo e mahaki fakamamahi, fakaʻauha, fakailifia. Tau fakatokangaʻi ʻa e fakautuutu ke toe faingataʻa ange, lahi ange mahaki ʻi hotau māmani. Pea ko e tuku he taimi ni kuo ʻosi maheni hotau telinga ʻo tautolu ia he kalasi kehekehe ʻo e fokoutua, ʻoku ne toʻo e moʻui ʻa e tangata. Tau mamahi tautolu ia mei he fakailifia ʻo e HIV. ʻOku tau loto ʻo fanga eni tautolu he taimi ni, he Kōviti 19, pe ko e kolona vailasi. Ko e fakatotolo fakamuimui eni, he ʻaho 8 ʻo e māhina ni. Kuo aʻu hake kau puke he kolona vailasi ʻi māmani ki he 11,874,226. ʻI hotau māmani, teʻeki ai ke lava ha māhina ʻe ono he fokoutua ko eni, kuo mate ai ha toko nima kilu fā mano nima afe fāngeau valu taha. ʻI hotau māmani ʻoku aʻu atu e kolona vailasi ki he fonua ʻe 216. Ka naʻe ʻosi tala fakapatonu mai ʻe he folofola ia, ko e taha eni ʻo e ngaahi fakaʻilonga ʻe hoko ki hotau māmani ki muʻa pea ngata ai moʻui ko eni. Pea mo e mofuike lahi he ngaahi feituʻu ʻo māmani. Hoi fanongo, kapau te tau sio ki he fakatotolo ʻo e hisitōlia, ke fakatatau pea mo e moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Vakai ki Christchurch, hotau fonua kaungāʻapi. Fēfē ʻa Haiti? Fanongo ki he niusi ki Siapani. Pea mo e ngaahi mofuike lalahi kuo ne ʻave moʻui ʻa e tokolahi. ʻI he fakatotolo he setisitika mei he 1980 ki he 2008, feʻunga ʻa e mate he mofuike ʻi māmani mo e 593,680. Ka ke fanongo mai, mei he 2000 ki he 2019, feʻunga e mofuike kuo hoko ki hotau māmani, lahi hake hono mālohi ʻi he nima, mo e mofuike ʻe 1637. ʻIo, mei he 2000 ki he 2015, laka hake he 9624 ʻa e kakai kuo mate hotau māmani koeʻuhi ko e mofuike. Toe tala pē Kalaisi, ʻe toe ʻi ai mo e sunami, mo e tāfea lahi. Luke 21 mo e veesi 25. Pea ʻi he māmani ʻa e mamahi ʻo e ngaahi kakai, mo e puputuʻu, koeʻuhi ko e ʻuʻulu ʻa e tahi, mo e ngaahi peau. 2004, Indiana Ocean. Naʻe mate ai e toko 230,000 ʻi he sunami lahi ko ia. Tonu atu e ngaahi meʻa naʻe tala ʻe Sīsū. Pea ʻoku hohaʻa lahi ai hotau māmani he ngaahi mamahi ko ia. Ka ʻoku ke meaʻi koā, ʻoku tokanga mai ʻa Sīsū. ʻOku ne ʻafioʻi hotau faingataʻa. Pea ʻoku ne fokotuʻu mai kiate koe mo au, ke ta vakai kuo pau ko hotau hala fononga eni. Kapau ko e meʻa eni ia kuo pau ke tau fou ai, fakatokangaʻi, ʻoku moʻoni, ʻoku pau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Niuatoputapu, 2009, sunami. ʻA ʻoku tonu ē ki hota fonua. Hoi fanongo ʻi he pō ko eni, ʻoku peseti ʻe 100 ʻa e ngaahi kikite ʻoku ʻomi ʻe Sīsū Kalaisi. Fakaʻilonga hono ua ʻi he māmani fakapolitikale. Mātiu vahe 24 mo e veesi 6, pea te mou fanongo ki he tau mo e ongoongo ʻo e tau, kae ʻoua naʻa mou manavahē, koeʻuhi ʻe hoko eni kotoa pē, kae teʻeki hoko ʻa e ngataʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻoku lau mālie. He ʻoku tala fakapatonu mai pē ʻe he folofola, ʻe hoko eni kotoa pē, kae teʻeki ai hoko ʻa e ngataʻanga. Hangē eni ko hono tala mai, ko hoʻo sio pē ki he peau ʻoku fisihina, ʻoua te ke ʻalu ki tahi, he ʻoku hako. Ko hoʻo sio pē ʻo haʻo fakamalu, he ʻe ʻuha. Ko hoʻo sio pē ki he maama ʻoku kulokula, ʻoua te ke kolosi, he ʻe tuʻi koe he meʻalele. Fanongo, he ʻoku pau e tala meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū ki he fononga māmani, ki he ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni. Ua, Mātiu 24 pea mo e veesi hono 7 pē, pea ʻe tuʻu hake ʻa e puleʻanga ki he puleʻanga mo e fonua ki he fonua. ʻIo, tala mai ʻe he tohi Fakahā vahe 11 mo e veesi 18, pea ʻe ʻita ʻa e ngaahi puleʻanga. Vakai ange ki he teuaki tau ʻoku fai ʻi hotau māmani. Laka hake he 180 miliona ʻa e kakai kuo mate koeʻuhi pē ko e tau. Laka hake he tau lalahi ʻe 38 kuo hoko he māmani ko eni. Fēfē fepaki ʻo e ngaahi ivi ʻātomi? Sio ki India, vakai ki Pakistan, fēfē ʻa Iran, pea mo hono fakangatangata mai ʻe he ngaahi fonua, koeʻuhi ko e ʻamanaki mo e fepolepoleʻi ʻo e moʻui ko eni, ka ʻoku moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fakahā ʻa e meʻa ʻe hoko kimuʻa pea hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki. Fakaʻilonga hono tolu, ko e māmani fakasōsiale. Ko e fanongo, ko ʻeku talanoa ko ē ki he māmani fakasōsiale, ʻoku ou ʻuhinga au ki he nofo ko ē ʻi ʻapi. ʻOku ou ʻuhinga au ki he nofo ʻa e fāmili. ʻOku ou ʻuhinga au ki he nofo ʻa e community. ʻOku ou ʻuhinga au ki heʻetau nofo helo. Pea ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e fakapatonu e meʻa ʻe hoko kimuʻa pea ne foki mai. Veesi 12 ʻo Mātiu 24. Pea ko e meʻa ʻi he lahi ʻaupito ʻa e ngaahi hia ʻe mole ai ʻa e ʻofa mei he tokolahi. ʻOku fēfē hoʻo ngāue ʻi he ʻaho ni? Ko hoʻo fokotuʻu koloa maʻa hai? ʻOku ou tui pē heʻikai te u hala. ʻOku ke tokonaki pē koe maʻa koe. Mahalo ʻoku ou tokonaki pē au maʻaku mo hoku fāmili. Ka ʻoku tala fakapatonu mai, he hoko ʻo e ngataʻanga, ʻe mole ʻofa he tokolahi. Pea ʻe tupulaki ʻa e hia ʻi hotau māmani. Kapau te u foki pē ki hotau kiʻi fonua tupuʻanga mo e moʻui feʻofoʻofani. Vakai ange ki Tonga he taimi ni. Kuo fokotuʻu ai ha senitā ʻoku ui ko e Women and Children Crisis Centre. He kuo lahi hono fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine pea mo e fānau. Naʻe toki lēkooti pē he ngaahi nusipepa ha fefine ko e ʻofefine taʻu 45 naʻa ne taaʻi ʻa ʻene faʻē ʻi Maʻufanga. Ka mou vakai ange ki he moʻoni mo e pau tonu ʻa e meʻa ʻoku tala mai ʻe he folofola ʻe hoko ʻi hotau māmani kimuʻa pea fakangata pē ko e teka mai ʻa e maka ko ia. 2 Tīmote vahe 3 veesi 1 ki he 5. Ka ko eni ʻa e ngaahi meʻa ke ke sinaki ʻilo ki ai. Ke hokosia ʻa e kuonga fakamui, ʻe ʻi ai ha ngaahi taimi faingataʻa. He ko hono kakai te nau ʻofa kiate kinautolu pē, te nau ʻofa ki he paʻanga, te nau fielahi, te nau anga taʻetokaʻi, te nau lea fie ʻOtua, te nau talangataʻa ki he mātuʻa. Kapau te u fehuʻi atu ki ho loto fale ʻi he pō ni. ʻOku fēfē fakafeangai ʻa ʻeta fāmili ʻi ʻapi? He ko hono kakai te nau ʻofa kiate kinautolu pē, te nau ʻofa ki he paʻanga, te nau fielahi, te nau anga taʻetokaʻi, te nau lea fie ʻOtua, te nau talangataʻa ki he mātuʻa. Ka ko e moʻui ia he fononga ʻa e māmani fakasōsiale ʻoku tala fakapatonu ʻe he folofola. Ka ko e kau taʻehounga, ko e kau anga taʻemolumalu, ko e kau taʻefakamolemole, ko e kau anga fakamanu, anga fakatapu, ko e kau taʻeʻofa ki he lelei. Ka ko hotau māmani eni ʻoku tau moʻui ai. ʻIo, ko e kau ʻofa ki he mālie, ʻo ʻikai ʻofa ki he ʻOtua, ko e kakai ʻoku maʻu ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu, ka kuo nau liʻaki hono kakano. Mālie ʻa e polokalama hiki ko e pō ni, he ʻoku ʻi ai pē kiʻi niʻihi falelotu ni, taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu, valu, hiva, hongofulu. ʻOku fēfē hoʻomou ʻofa ki he lotu? He ʻoku tala fakapatonu mai he ʻaposetolo, ko e kau ʻofa ki he mālie, ʻo ʻikai ʻofa ki he ʻOtua, ko e kau ʻoku maʻu ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu, ka nau siʻaki pe liʻaki hono kakano. Kapau ʻe fehuʻi mai ha taha kiate au, Faifekau, ko e hā e ʻuhinga e ngeʻesi e lotu? Tali ʻe au nounou pē. Ka ʻoku ou faʻa lave pē au ki ai he taimi lahi. Ko e ngeʻesi eni e lotu, ʻa hono fai fakamamata ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻO fēfē? ʻO kehe pē ke fakahoko. ʻO fēfē? ʻO tō mai pē ki Saione. ʻOku ou tui ko e fānau ko eni ʻoku hiva he efiafi ni, nau toki tā pē kinautolu ʻaneafi. Talaange ke nau mā hiva. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou saiʻia ai, naʻe ʻikai ke toe laulau mai ha taha ia. He kapau naʻe laulau mai ha taha, te u tala ʻe au ki he pule hiva, ke ne fakahoko ia hono tautea. He ko e ngeʻesi ʻo e lotu, ko e koloa pē ke fai ʻo e fatongia. Ka ko e kakano ʻo e lotu, ko e taimi pē ʻoku ui ai ʻoku te tuʻu. He ko e moʻui ʻo e māmani fakasōsiale. Veesi 6, 7, vakai mai ʻa kimoutolu ʻoku koloaʻia, tangi mo fakatangi lōloa. Kuo popo ʻa hoʻomou koloa, kuo ʻumeʻumea ʻa hoʻomou koula mo hoʻomou siliva. Kuo mou fokotuʻu koloa ki he ʻaho fakamui, kae liʻaki ʻa e vahe hoʻomou kau ngāue. Kuo mou fai kākā, pea kuo tangi ia, kuo mou moʻui fakafiemālie kovi. Ko e fanongo ko e taha eni ia ʻo e faʻahinga fokoutua ʻoku moʻua ai e tokolahi, meʻa ko eni ko e fakafiemālie kovi. Mou ʻilo e fakafiefiemālie kovi, hangē ko eni. Kapau ʻe tala atu ke mou ʻi heni he 6, pea mou toki haʻu moutolu ia he ʻosi 5 mei he 6, ko e fakafiemālie kovi ia. Ko eni, kuo mou moʻui fakafiemālie kovi. Mahalo ʻe tui ʻa Mary Ann ki he tala atu ko eni fakafiemālie kovi. Pea fē hotau siasi Mary Ann? Pea fē ngalu tuku ʻi Palataisi? Tau toki lotu tautolu ʻi ʻAokosi. Naʻa ku classify tautolu ia he category ko eni. ʻE pehē mai pē tokolahi ʻe ʻikai. Ko e tokanga, moʻui tokanga. Sai ʻikai ke mou ʻi heni, kau kiʻi lali lali atu moutolu he pō ni. Naʻa ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lotu ai, naʻa ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ko e mahaki. Lava pē koe ʻo ʻalu ki hoʻo ngāue ʻo ngāue. Ka ke tala mai koe ke tau fakaʻehiʻehi he lotu. Mālie. Tō atu e anga, ko e hā, ko e tokotokoto tokua pē ʻi ʻapi ʻo fanongo. Fanongo! Kuo mou moʻui fakafiemālie kovi. Pea ko e taha ia e fakaʻilonga e meʻa ʻe hoko ki he kakai ʻa e ʻOtua kimuʻa ke teka mai ʻa e maka, ʻe kāinga, ke mou faʻa kātaki ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e pole ia ʻo e pō ko eni. Ke tau faʻa kātaki ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki. Mou sio ange ki heʻetau moʻui fakasōsiale mo e ngaahi meʻa ʻoku tau moʻua ai ʻi he ʻaho ni. Sio ki he ʻapiako. Mo e ngaahi palopalema ʻoku puputuʻu ai fakakaukau ʻa e kau faiako ke taʻofi koe ʻi he ʻaho ni. Ngāueʻaki e drugs. Inu kava mālohi. Hūfanga he fakatapu ko e feitama. Toʻo ko e moʻui pe ko e suicide. Ko e ngaahi palopalema ni naʻe ʻikai ke talanoaʻi ia he 40 tupu. Hanga he kiʻi savea ʻo tala mai ko e 40 ki he 50, ko e meʻa ko ē naʻe ʻita e kau faiako, ko e kolosi muʻa he laine. Ko e kai pulu lole ʻi loki ako. ʻOku ʻikai ke toe tokanga e faiako ia he taimi ni ki he tuʻunga ko ia. He kuo hiki e tuʻunga ia ʻo e hia ʻi hotau māmani. Ka kuo tala mahino mai ʻe he folofola. ʻIo, Taniela vahe 12 pea mo e veesi hono 4. Ka ko koe ʻe Taniela ke ke tāpuni ʻa e ngaahi lea mo fakamaʻu ʻa e tohi, ʻo aʻu ki he kuonga ʻo e ngataʻanga. Fanongo mai ki he meʻa ʻe hoko he kuonga ʻo e ngataʻanga. He ko e fakamatala ʻeni ki hotau ʻapongipongi. ʻE feʻaluʻaki fano pē ʻa e tokolahi, pea ʻe tupu ʻa e poto. ʻOku ʻikai ke loi, ʻoku ʻikai ke toe hala ʻa e ngaahi meʻa kuo hoko hotau māmani ʻi he ʻaho ni. ʻOku feʻaluʻaki fano e tangata, pea ʻoku tupulekina ʻa e poto. Fakaʻilonga hono fā, ko e māmani ʻo e lotu. Mātiu 24 mo e veesi 24. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e ngaahi kalaisi loi, mo e kau palōfita loi, ʻo nau fakahā e ngaahi fakaʻilonga lahi, mo e meʻa fakaofo, ke nau kākāʻaki ʻa e kakai kuo fili, ʻo ka ne ke faingofua. Ko e meʻa ʻeni ʻe hoko ki he lotu. Tala mai ʻe he tohi ʻa Mātiu vahe 7 mo e veesi 15, vakai, telia ʻa e kau palōfita kākā. ʻOku haʻu kiate kimoutolu ʻoku kofu fakasipi, ka ko e fanga ulofi fekai ʻi loto ʻakinautolu. Pea ʻoku ou laveʻi pē au ʻi he efiafi ni. Ko hoʻo meʻa mai he efiafi ni, pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa mai pea mei ai, ʻoku ke lava pē koe ʻo tala. He ʻoku moʻoni pē lau ʻa e palōfita ko ʻĪsaia ʻi he vahe 8 mo e veesi 20, kapau ʻoku ʻikai ke u lea ʻo fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, tā ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate au. Vakai, telia e kau palōfita loi. Fakahā vahe 16 veesi 13 pea mo e veesi 14, pea ne u mamata ki he laumālie ʻuli ʻe toko tolu. Naʻe hangē ko e fanga poto, naʻe haʻu mei he ngutu ʻo e fuʻu ngata, mo e ngutu ʻo e manu fekai, mo e ngutu ʻo e palōfita loi. He ko e ngaahi laumālie ʻakinautolu ʻo e kau tēvolo ʻoku fai ʻa e ngaahi mana. ʻE ʻikai hū ki he langi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku pehē mai kiate au, ʻEiki, ʻEiki, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻE pehē kiate au ʻe he tokolahi ʻi he ʻaho ko ia, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai naʻa mau akonaki ʻi ho huafa? Pea ʻi ho huafa naʻa mau kapusi ki tuʻa e kau tēvolo? Pea ʻi ho huafa naʻa mau fai ʻa e ngaahi meʻa mana lahi? Fanongo, ʻi he māmani ʻo e lotu, he ʻikai hū ki he langi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku pehē mai, ʻEiki, ʻEiki. Sio ko ʻeku ʻai ke mahino ange. Mālō pē lotu. Ka ʻoku tala fakapatonu mai kiate kitautolu ʻi he pō ni, he ʻikai hū ki he langi e kau lotu kātoa, ka ko ia pē ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. Ko e taha eni e fokotuʻu fakakaukau mahuʻinga moʻoni, kapau ʻoku ke fehuʻi mai kiate au ʻi he pō ni, Faifekau, ko e hā e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi? ʻOua naʻa ke lea ki he fakakaukau ʻo e ngaahi poʻuli te tau pōtalanoa ai, pea mo e pōpoaki ʻo e hala fononga hotau māmani. Vakai, telia ʻa e kau palōfita kākā ʻoku haʻu kiate kimoutolu, ʻoku kofu fakasipi, ka ko e fanga ulofi fekai ʻi loto ʻiate kinautolu. ʻOku fēfē ʻa ʻenau fakafeangai? Mātiu vahe 7 veesi 21 ki he 23. Pea te u toki fakahā kiate kinautolu naʻe ʻikai ʻaupito te u ʻiloa ʻa kimoutolu. ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu ʻoku fai kovi. Houʻeiki, fanongo ʻi he pō ko eni. Kapau ʻoku tau lotu pē ka ʻoku ʻikai ke tau fai ki he finangalo ʻo e ʻEiki, ʻi he ʻaho ʻe teka mai ai ʻa e maka, te ke fanongo ki he lea ko eni: ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu. ʻOku ou saiʻia he liliu ko eni: Pea te u toki vete kiate kinautolu hoku loto ʻo pehē, Teʻeki te u ʻiloa kimoutolu. ʻAlu meiate au ʻa e kau maumau lao. Tā ko ē ko e finangalo ʻo e ʻEiki ke tauhi ʻe he kau lotu, ko ʻene fekau, ko ʻene fono, ko ʻene lao, he ʻoku tala mai, ʻAlu ʻiate au ʻa e kau maumau lao. Taha e ngaahi kaveinga te u talanoa ki ai, ko fē lao ke tauhi? Hoko ʻi hotau māmani e mana kehekehe, pea ʻoku feinga e tangata ke hoko e mana ke tuʻumālie ai. Ka ko e fakaʻilonga eni, kimuʻa pea hoko mai ʻa e ngataʻanga. Mātiu 24 mo e veesi 14: Pea ko e ongoongolelei ʻo e puleʻanga ni ʻe malangaʻi ia ki māmani kotoa pē, pea toki hoko mai ʻa e ngataʻanga. ʻIo, pea ʻoua ke fanongonongo ki māmani kotoa ʻa e ongoongolelei ko eni ʻo e puleʻanga, ke ʻi ai ha ngaahi fakamatala ki he ngaahi kakai kotoa pē, pea toki hoko ʻa e ngataʻanga. ʻOku tala mai ko e taha ʻo e fakaʻilonga fakamuimui taha pea hoko mai ʻa e ngataʻanga ki hotau māmani, ko hono talaki ʻo e ongoongolelei, fakamatalaʻi ʻa e ongoongolelei ki māmani kotoa pē. Ke ʻi ai ha taimi vave ange ʻa hono tufaki e ongoongolelei, ka ko e tāpuni ko eni pe ko e hoko mai ko eni ʻa e Kōviti-19. Ngaahi siasi, kau faifekau, nau ngāueʻaki e social media ʻi hono talaki ʻo e ongoongolelei. Pea ʻoku kehe ʻa ʻene hoko mai. Fakatokangaʻi ange, ʻoku tala mai he Time Magazine, ko e Kalisitiane mo hono tala e ongoongolelei ʻi he 1970, naʻe feʻunga pē mo e toko 100 miliona ʻa e malava ko ē vave hono tala. Hili ange 1970, kuo fakalaka hake ia ʻo aʻu ki he 350 miliona. Vakai, kuo aʻu e lotu ki ʻAfilika. Kuo hū atu ki he puleʻanga kominiusi ki Lūsia. Ko ʻInitia tele ē, ʻoku Kalisitiane ʻatā. ʻIo, ʻe aʻu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki māmani kotoa. He ko e fakamatala pau ia ʻa e folofola, kae hoko mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga kotoa eni ki he hā? Mātiu 24 veesi 33: ʻI hoʻomou sio ki he ngaahi meʻa ni, pea mou ʻilo kuo ofi ke hoko ʻa e ngataʻanga. ʻOi, fanongo, kapau ʻoku ke meʻa mai kiate au mei ʻapi mo ho fāmili, pea ʻoku ke talaange ki hoʻo fānau, ki ho fāmili, kuo tau fanongo sio ki he ngaahi meʻa ni, vakai kuo ofi ke hoko ʻa e ngataʻanga. Pea kapau te u toe fakalea he lea ke toe mahino ange, houʻeiki fanongo ʻi he pō ni, ʻoku toe siʻi pē ʻa e taimi. ʻOku ke fakafanongo nai ki he fakamatala ʻea? ʻOku ke tokanga nai ki he tuʻu ʻa e ʻea ki he ʻapongipongi? Veesi 34 ʻo Luke 21: Ka mou tokanga telia naʻa mou fehangaaki he kai mo e kātoanga ʻo e kai, feʻaveaki ʻi he mali, kae fokifā kuo hoko mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. 2 Pita vahe 3 veesi 9 pea mo e 10: Talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi. Ka ko ʻene anga mokomoko kiate kimoutolu, mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē, ka ʻe hoko mai pē ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa. ʻIo, ʻoua naʻa ke fakakaukau kuo fakatuai ʻa ʻene foki mai, ka ʻoku ne tatali mai ke ke fakatomala. Luke 21 mo veesi 28: Vakai, ʻi he kamata ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ni, vakai hake homou fofonga ki he langi, he kuo ofi homou huhuʻi. Fakafiefia ko ʻeku maʻu heni ʻeku kiʻi kau hiva. Pea fekau ʻeku kau hiva ke nau teuteu ke ʻomai ʻetau hiva tuku. Kau hanga ʻo poleʻi koe he pō ni, kuo teu ʻe he ʻEiki moʻou ha ʻapi. Tuʻu leva, ʻoua toe sio mai, kae teuteu ʻetau hiva. Pea ko e ʻapi ko ia he ʻikai toe ʻi ai ha tangi. ʻApi he ʻikai toe ʻi ai ha mate. ʻApi he ʻikai toe ʻi ai ha mamahi. Ka ko eni kuo tala hotau hala fononga. Kuo ke fanongo, kuo ke lau tonu ai pea mei he folofola. Talamai ʻe he Tohi Ngāue 17:30 mo e 31: Pea naʻe ʻikai fie ʻafio ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kuonga ʻo e vale ni, ka ʻoku ne fekau eni ki he kakai kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, ke nau fakatomala. Koeʻuhi kuo ne kotofa ʻa e ʻaho te ne fakamaau māʻoniʻoni ai ʻa māmani, ʻi he tangata kuo ne fakanofo, pea kuo ne fakapapauʻi ia ki he kakai kotoa pē, ʻi heʻene fokotuʻu ia mei he pekia. Houʻeiki fanongo ʻi he pō ni, ko Sīsū ia kuo fekau ʻe he ʻOtua ke teka mai ko e maka ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ʻi māmani. Lolotonga mai ʻetau kau hiva, ʻetau hiva fakaʻosi, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke tali ʻa e fakakaukau, he ko e fakamatala ki he ngataʻanga ʻo e moʻui ʻoku pau. Pea ko ʻetau sio loto, ka hā mai ʻa e ʻOtua ʻi hono nāunau, te ke tali ia. Pea kapau ko ho loto ia, tala ki he ʻEiki he ʻoku ne ʻafio mai. Ange faingamālie ʻetau kau hiva, mai ʻetau hiva tuku. Mālō ʻaupito. Tataki au. He lahi ʻa e faingataʻa, ka poʻuli ʻeku fononga. Foaki mai hoʻo ʻofa, lave au ko e angahala. Fanongo ki hoʻo folofola, ʻo fakatomala. Haʻu kiate koe mo e loto fonu angahala. Ala mai ʻEiki ʻo toʻo atu ʻeku hia. Fakamālō ʻeku koloa ʻi hoʻo ʻofa. ʻAfioʻi mo tataki au. He lahi ʻa e faingataʻa, ka poʻuli ʻeku fononga. Foaki mai hoʻo ʻofa, lave au ko e angahala. Foaki mai hoʻo ʻofa, lave au ko e angahala. Ke tau lotu. Pea ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻatu kiate koe ʻa ʻene nonga. Fakakoloa koe he pō ni ʻaki ʻene fiemālie. Pea toka muʻa ʻene melino ʻi ho loto. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, nonofo mo e haʻofanga ni he tapa kehekehe ʻo e kolope, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻEmeni. Tuku pē muʻa ke u puke faingamālie ʻo e pō ni, ke u ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama malanga fakaʻevangeliō ko e Hala Fononga Hotau Māmani. ʻE kamata ʻetau polokalama laivi ʻapongipongi he hoko totonu ʻa e 9, ʻo ʻoatu ʻetau lautohi fakasāpate maʻa e fānau, hoko atu pea mo e malanga fakapālangi ʻa e kau talavou, ʻetau ako lēsoni fakasāpate he taimi 10. Ko ʻetau polokalama hono tolu, ʻe peheni hono fakalea, ko e kaveinga ʻo e polokalama ʻa e Hala Fononga Hotau Māmani, ʻoku peheni: ʻE liua fēfē hotau māmani? ʻOku fakaafeʻi koe ke meʻa mai ʻapongipongi, kaveinga malanga, taimi 11, ʻe fēfē hono liua hotau māmani? ʻOku ou fakalahi atu, talamonū atu